Chapter mar 12. Pama jat ido otieko wacho ri Abram, Wuok woko i kand perin kod wuok i jorem perin kod wuok i ot pa ba perin, nyo ikadh bong i lowo ma ala nyutho in. Nyo ala timo in ibedi nath malom, bende ala miyo in silwany. Bende ala timo nyinge perin obedi malom, bende ila bedo silwany. Bende ala miyo silwany bong ji ma la miyo in silwany, bende ala wanko ngat ma la wanko in. Bende i in ama dhame je ma tie paj la limo silwany. Onyo Abram okadho paka jat oluwo bong go. Bende Lot okadho gi go. Nyo Abram ido nigi oro 75 sa ma go okadho wuok i Haran. Nyo Abram otero Sarai bong pere kod Lot wuod pa omin pere kod gik piny pa jo je ma ido jo nigi ne kod zo ma ido jo limo i Haran. Nyo jokadho woko ni jokadhi i lowo ma Kanan. Nyo Abram oluwo i lowo bong i thu ma tie Shekem, bong i lot ma tie Mora. Bende ja Kanan ido tie i lowo. Nyo jat onyuthere bong Abram nyo owacho, Bong dis perin ama ala miyo lowo me. Nyo go ogeto kenyo ka min bong jat ma onyuthere bong go. Nyo go okwanyere wuok kenyo, nyo okadho bong i tipo i east pa Bethel, nyo oumo dar pere, sano Bethel tie i yo west pa dar pere, nyo Hai sano tie i yo east. Nyo kenyo ama go ogeto ka min bong jat, nyo oluongo kom nyinge pa jat. Nyo Abram owuotho, sano kadho i yo south. Nyo ido nitie henk i lowo. Nyo Abram okadho piny i Ijipt obech koro ropir henk ido keyo i lowo. Nyo obino bedo sano go nyaka obino chegini ni odonji iye i Ijipt, ni go owacho bong Sarai bong pere, Neni pama, ang'eyo ni ibedo dhako ma ng'on ri ji neno kuome. Onyo ameno la bino bedo sano jo Ijipt jotieko neno in, ni jo la wacho, Me a dhako pere, nyo jo la neko an, to jo la kano in gi kuo. Wachi, akwayo in, ibedo nyamin paran, ni onyal bedo maber gi an ro tip perin, bende zo paran la kuo ro in. Nyo obino bedo ni, sano Abram otieko bino iye Ijipt, jo Ijipt joneno dhako ni go obedo mang'on swa. Wuorue pa Fero bende joneno go, nyo joyebo go i wang' Fero, nyo oter dhako i ot pa Fero. Nyo go obibo Abram maber ro tip pa dhakono. Bende ido go nigi rombo kod dhof kod ogwas kod choch kod nyich kod nyogwas kod vame. Nyo jat okelo maw kom Fero kod ot pere gi mawe malom, ro Sarai bong pa Abram. Nyo Fero oluongo Abram, nyo owacho, Itimo ang'o bong an? Irang'o ikiwacho ran ni go obedo dhako perin? Irang'o iwacho ni, Go obedo nyamin paran? Onyo ido akidho tero go bong an olokere bong paran? Pama onyo ameno neni bong perin. Teri go nyo ikadhi iroyo perin. Nyo Fero otito ri nyichwo pere ma kuom go, nyo jodhiro go woko kod bong pere kod kis gimoro je ma ido go nigine.